Am ḵa'bal mo fa Christmas. Mo ta mo dho'th ma Yesu Kristo se. Dhali iya fane er mo an den kona den yuku Omaha. Ara usra mba man kona den dam kona Omaha, Nebraska. Ara usra 'kwani mba din. Ara mo an den taji asisip kona mgaris. Au misham kona 'baar mo ḵuluny bi kwa jim bam kona misimum. Talam u dal kwa jimba tan kona jesden mo yuḵ gway ko kashe mis. Imo mi den aŋap̱a ilan den kita mo kudis. Kum 'kwani kesh 'baar mo ḵuluny er kun jena 'kwani mama sin. Dhali 'kwani ba bizat. Kum ana ba deni ana ḵa'bara tag mo gara. Aŋap̱a ilan kita he. Tai kiyu 'kwani ba mo kudis. Musta se ta se yar mo an kwanam. Ital mo an kon 'kwani 'baar mo ḵuluny. Kera na jen mo ise seni. Dhali mo kudis tidi ay wadi. A'di minga mi ahe. Yil 'baar mo pen mo, ya mo shagil. Al basar yan ŋap̱ana te ngi ta 'bora'bor. A'di kamanin kwa jimbana kami bul, tag mo kudis. Kwa jimbana sa ta kami bul kaman tag mo kudis. Kom ana 'bara mo yil mo ya chaso. Mo en koram sini sa yuham gi pama. Ki pana bizat. Kom chaso din kaman. Kesh pa wa denga a'di ina mo shagil al kalamam gu ogu mo suleze. Misa mo gura mito kum misa mishama am dena tuta kwa jimo risi mom. Kwa jimo mi kwa mo misa mishama. Bas ara tom beng mura woden. Dhali mo kuta tid ko mana 'baar mo monjesh. Dhali ge mi ya mi mo asan den dat was markane. To di ŋap̱ ka da tor gom a Christmas. Dhali bese mom dena dal ge bapem ja. Wa shukran. Thank you. Malesh ya kwa mbe ka Abdu Madu Sila Rajab. Ngana kwa yamuni de malesh. Itwa ka tina ki c̱i monte me'd kum um 'baar modan. Ayo gway ka Mariam. Gway ben kwa ka Mariam Yunus, lakin ki gway impa yuḵa ka Tura Tima. Al am kona ipa ki yuḵa Nebraska, c̱ikina monte me'd kum um 'baar mo. Ikon ipa iki she, ipa tana risk risk chikra na Uduk pa mo china dani. Pa dhali ka Rum mis 'bor kana mi. Ika dete dete mo gun kona na 'baar pa 'kwani mit monin. Pa monte me'd pemba dansan. Bwa 'bora pa koma it. Talam kona kupa Nancy shwane. Kupa Nancy Mahmud. A'di shwana mi mi shwa it isan. Pa kushu am dan kona san. Lakin yimpa magam kuyur de. Pa kumpe madan san karkup momuan. Mara ore ki mer ko suka, ko ka pe ikuni ta mushiro. Ko mishina e video muna. Dena om ha man dani so. 'Kwani tam dan gi jinga na go ona 'kwani tem no no gi am ana ar group dan. Amara ore gi ya. Ama 'bor me gum dan 'kwani ke ba no re dan 'kwani man da go. Pasuran ma tende ba. A'bor ma gara mo gam mere om ha man ko kwa pe me ala ni. Per ma na dos ma ki gi ya nes 'kwani do, thank you. Yen ko ma beske? Yeah. Yen ko men. Okay, adana Priscilla Brand Wanti. Abra de ko mete ba mo gata 'baar mo ba doro dana kanisa ko ḵuluny, dhali ka Rum mis 'bor ko mi ko ma mi sha ga shwane mo fa ke na it bum mo ga shwane. Dhali ka Rum mis 'bor ko mi 'baar mo gata nen kamana mi kam kupa. Dhali ana gokona USA gara dhali ka Rum mis 'bor kana mi 'baar mo yum mom bana gokona na ka dete dete ga shwane. Yum kupana ka dete dete si'da dhali ka Rum mis di nyaḵ ana. Kona pa Nancy Muhammad Mahmud takade. The last name is Mahmud, Abisha Gubori. Mahmud, yeah. Amra koma pa 'kwani shwane de san ba shwa itu pukuni gash mo san dalushi amanan kona mo san. Yimpa ma ya nura de. Abul kamin di di pukun un mishara ki me ya ika le di sa ya. Dhali ka Rum mis 'bor kana mi mo de ba dhali no uc̱i pem pa 'baar mo dhali uc̱i ta wa chana cha ka mo sa yin mo bo ya ga isa ki ri de wal do gara sa de isa la mo pa mo ko na visa isa ya. Bara na ode ki Merry Christmas, Happy New Year ko mo che shi 'baar mo, dhali ka Rum mis 'bor kana mi 'baar mo akana do ti se ki yilan. Ba kompe madan baran madan a Priscilla Wanti. Bye. Ita ka tina ka c̱i monte madan Rachel gway pem ta yuḵa Nancy Mamor. Am kona Omaha san. Ahab ini ipangwami, ipangkol nukura. Ya kupe madan han kona mfani mo. Ŋap̱e mi a iti kine ana c̱i monte men ki. Aka Rum kumis 'bor kana mi 'baar mo um kuta uc̱i ma Yesus. Mo nch'osi 'baar mo. Mo ki to manga tenden hanti tada mo dho'th ma Yesus. Ka ka Rum 'bor gana mi 'baar mo mo nch'osi dede dede. Ya war am kona mo yuku Omaha ti. Oma dan konam kanisa. Ya ushi amanan hanti dana kum uki tali kum uki tali. Isi amanan hanti ora kala mit ona uni ki a baka makam ki jara nura. Ad piri paman i amsan. Am tana ta hala kin ushuki tana diska ta hara uni piam ki is. Uni sa dish mo ki minam do is iska hempa kum paban ki konam den. Uni sa shor mo on is iska hempa un kon ko kompuni uni pulna cheshmun. Un ka i dan mo ka tur awal nyaki. Anu man uni ku mish uni si da video mun. Twa mangem kia ka kahara ka tenden ki. Tun Arum ana mo put. E kine i Satana tosha i Satana mo reta put a kimana. Ka pina rum pit nyaki ana. Mo muk ana ka sule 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 put a kim kidi. Boro boro to ke dimi tu ana ki bore mo put. Ani wige gaida ko to ke. Am rechit mo te be ka kahara ka ta rum ko ko. Bar mi mo ya kusu ki un kun on. E mo ke shi bar mo ya kusu kum nyaki ka kum nyaki ashim kum bar mo. Mo reto shuman to skin ya. Thank you. Bye bye. Itawa ka dina ngi ki mo te be tani kwa bin ka meri al ka di ba. Par ka ka tu par ka meri Butrus. Ana oi mu merry Christmas. Mo ka da tan monchesh ka kuli akina sala gun tan monchesh ka kuli. En tan tana USA tagi tan pa Sudan ka kuli. Akina salam de de tan e kanisa ko ne mun. Ani ta ba mor be mi ja ja ko mo na ko de sisti ya de ko ran pa ni pa America se dani. Ani ki ka tan mo te me mo wa ka ta ba mo tan mo teshi mun. Ani ta kum be madan ko shukra boro baba kahara. Kahara ngana ba ta kum be madan shukra. أيوه. Yeah, mushra. That's good. Aha ma ogi bor bwa gi chwa ke aha jina ki wan tanda mo ra chor bwa en pema. A yuki Yusuf Dogan Nagar de ba. Aha ma ogi mo angi ta bar mo munen. Ba mo kona dan mo ka mo jot kin dodo Yesus e shwani san, i pa yuki Omaha, i pa Nebraska. Pam kona jaki kam pam dan ku bwaham pam koni san dani. Dan yam shara ka bwa bor mo talde. Kemana sana ta kem kin kin twa mang. Hat no wud mo kumana. Ba isa mo ga hama ki twa mang kum to gam ga isa. Ana mora ki to mang dan kum mo dige yen gamana en hat. Waki inde dagi ta hat isa mo dige isa jina. Ba mo dige pit. Ana gi wori bor bor dani. Mo kira Yesu sana mo dige era ana ki ko chesh. Dali miga trompet nga fat. Ara gi ay mo gu bungara santi bwa wan ana. Ara koram fani sanan mo chi twa man ki ma ko dani. Daga saat nashar man nan. Dali puri kim kin teli peni kiman en kes. Amma wari ki mon salam pam cha cha gun kwani bar mo monchesh te ba. Kuli peni pa Amerika mo han. I ta pa Sudan ni. E umgun kon mo kum twa pen chanam. Ta gi fani man tumu sanan. Ta mo bor mi mo. Rum gi zum na um gi puri mo kush tal. Am nan chora sena. Am chora mo kush am pam bar gi sa misham ki mam. Ke kina ba sa lakin rum hara mishit. Ke kini gi mam mi ke di kina. Am na ore bor bor am ki mo ko tulam dani. Mo ki ka manga hat dali ko par dani. Tajim pe, isa tajim pe mo na ni ke shida. Rum isa na dudana. Isa ina bor bor dani mo gami to ta isa, ba to ta to gama ida ni. Ta mo dige e, rum mis. Ya to ba sa mi kina dala. Aha ma o bor bor, mo dal mo sai me de mo ka bar mo monkeshi munan. Aha ke do se mo hana. Shukran. Wa bor be adana James Roma, wa James Roma Abdurahim. Taban mi ta pinga wa. Ni da pina e mo pa ya busa. Ni mi to ya busa to wa. Wadu wal do asan miskina. Taban a video dan taban mo foram gwa igi abamba mi dan kom do ini dani ana gi shara ko mo nde dawi. Kwani e ba cheshimun. Ai wadi gi gami dan mo mish wadi ben gi jom. Ba ita waga dina go wal bada na ana wot egi bora bor ga tente handan konam mo chor mon dot mo Yesus. Ba ko nun dan ogna ba pem dali kam pem ba am china salam ko kwani bar mo. Pena US man dan da kwani ba mun. Dali i kwarani pa America man bar mo isa da se anan ba isa. Ba ana ogu boro boro dani tara tentian konam fani mo chor mundot ma Yesus. Ba china twa manga kahara. Kana ana mikan e mo bar mo. Ana yidana kwani ma Yesus. Ana ku oge ku dan mo. Chikita bambana mun jambiri me mun jin karare ana. Dal karare mun jeshida. Ba mbora ba e pa Omaha san, Nebraska. Ba salam pem den der salam kum kwani bar mo. E kwarani mo jeshi bar mo kwani ma Yesus. Ba ya ta kum ne madan gumura o kum kwani bar mo. Ya wa gumi doshi ma handani kum. Am dana gu dog muram mi dale. Am handani nye. Ya ho shumba ma jiran pede du kore isa ya tan muram mi kawar ba demba. Ba ana doshi ma handana mi mi kidu. Wa tu ngam ba isira ba shukran. Era kimbiri kwa itan ko ngana. Ta toro spiritual ba kom. Amra tu. Dem ada jan. Mane, mer itian to mer munde. Borot ba, Ya ko mari ni wala a bar mo sani dali. Aton jaga mbam gi mudani. Am kina pambor pam ga pike. Pambor en kina na kodi yiri. Me deg yiri. Dali pamang kina na kom jaga mbana karo mista kara. Gomari tuana ke. Kudat na sar shur, kudat na sar shur, ana gi oge kan. Yirgi monti ge gi chinari ana, tada kip kom ana. Ani tada hatiya. Meti onar gitu amara bi tada hatiya, dan tada hatiya kom ana bar mo monje shi sana kwan jin kama ko esau. Tana amasihi ni sani. Pambor bana kom baba bana. Dali togi ngapa mi dane amra er kwai. Kubian mo kina mi ket chane na mi ket mo. Tongam gani kumura mi chor man chwane sana. Waka ne bar koni mundane. Mura mi ergan kom ajiman dara jim pamborot. Dal mo ko iziza tidiza. Kom minana kan peni pana mun. Pa amura kashe mo ani san. Shummi shum war kane shwane nindane. Jik mura mi ka chitan. Dali am manga. Achim gi mun todian. Kom umi Afrika mundane. Chimum pudut mo shwane san. Asap kwa marumana pa mo mo iska bana dia dane. Am kona mo abana lungo. Um ko miskina tene mo mun lakin amisa diskina jimba misa tene jan umaru misa misa mis bura mishi dishan ko mam kona mo tingi dishan. Lakin ka makan adi chigana mon tige mbana tada gib mo ko mana dani. Pa mor ba madan. Dali eni ba Amerika. Ali ban Canada, Australia. Ani tagi mo kona kwan ba jine Khartoum, Damazin. Wala Madine, wala Sinja. Wala mo kunu mi jine bar mo mun. Am kit am badane, am chigana am pambur bam kakara, dala am ngaba garu mi si bor mi mun sida. Me jig bor kan dala mi am ki ko nyaki kamba mi ba pam mon desan. Ali e om ki kone ba junub mun, dala garu mi sida nyaki om sida. Kom togi kut kana dana na ki ko ki kam ko sane, shi maru mi tuwana ge, lakin ki e mun chikana na kam ko. Ba pambur pam shwane jaja ba, kwai mura mi jowe sa, dal bas ngaba mi chibu mo nte me kum mo tawanan, am ngaba om gi Merry Christmas. Dali toke am ma kulu ka New Year, om gi Happy New Year toke. Kom shwane tai montot ma Yesus, isi tai montot ba na isa. Akin ta montot ma Yesus, dana di mura na juwa di shwane san. Dali jim mura mi salam ya celebration kom pambur bana. Dali kom independent ba Sudan bana toke den, ya era bori tan. Ba ya watoran ngaba mi tor kum di chan ga video dani. Wa idan, mura mi palo akina mi katir ugi dan, am uk. Dali kan uka bore, kitar ki tudi dan, ta tudi sa dungam di to, kaya mara na kompa, yukina mu pa moro di dane. Dali isa, mura mi awara ko, isa, waki mi shum tudi amu, dan mi shkum bar kam juna kom pamboro mo to ma Yesus. Wa ar ko dan mura mi enu mo o dan, am na um Merry Christmas ka kara te ba. Let God bless all of us around the world, wherever we are. So it is all about happiness. And Merry Christmas once again. And thank you for watching, everybody. Okay. Yeah. All right. Okay. M di, kap kap ta wal mo ka.